Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Valentine wă jê̆ truh bơih, kơplah rim 'nu na hal hơmet tơmam, pơkao, sôkôla ăn kơ bơngai bơ̆n 'mêm, hăm đei layơ buăl đei mơn ƀlŏk lăm jơhngơ̆m? Tŏk bŏk đei lơ hơgrop bơngai hiôk chơt jŭm dăr kơ buăl, jơhngơ̆m ơh sơngon lu bơngai oei minh hơdrô̆ ƀôh nhen rai rơđah hloh. Rim sơnăm buăl kư̆m đei chang hơmĕng đei bơngai ayơ noh ƀlŏk kơ buăl, đei tơmam ăn kơ buăl, na gô tơƀơ̆p sơngon pă minh 'măng dơ̆ng. Mơn kơ thoi noh ưh kơ đei hiôk, mă lei kư̆m đei tơƀlŏk kơ kơdih buăl păng inh. Lu bơ̆n kăl kơ pơhrăm iŏk 'mêm kơdih akâu, yua kơ rim 'nu lu bơ̆n jơ̆ đei pơjing gĭt kăl đơ̆ng tơpang ti Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 13 khei 2 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Pat Yong, kơl ƀai: Hŏk iŏk 'mêm mơnat kơ kơdih. Đei năr inh 'maih wă hơmet akâu kơdih ƀiơ̆ tŏ sĕt. Thoi kơ năr 'nâu, inh năm kăt hơmet tơngiơh, minh tơdrong iĕ đĕch, mă lei pơm kơ inh hiôk hlĭch dêh. Mơn kơ wă kơ đei bơngai ƀlŏk hiơ̆k hơmet kơ tơpang ti inh pơm kơ jơhngơ̆m inh mơn phiơl hiôk hloh. Đơ̆ng rŏng kơ noh inh năm tơ spa, ƀĭch ăn kơ đe prot tơ akâu jăn hiôk tơpă, tơgŭm inh đei minh giĕng huay kơ gleh lap. Truh tơ năr kơsơ̆, inh đei sa tơmam 'lơ̆ng, đei tơmam sa sôkôla mă inh 'maih wă. Minh 'măng đei 'măn jơ năr ăn kơ kơdih akâu. Năr noh jơ̆ năr Valentine, kơplah noh pơm kơ bơngai oei minh hơdrô̆ thoi kơ inh đei jơhngơ̆m sơngon. Đei bơngai chĕp ba jơhngơ̆m sơngon, hơpơi kơ bơngai bu noh gô ƀlŏk. Đei bơngai mơn kơ đei achăng lê̆, nhen thoi năr 'nâu 'măn ăn kơ lu bơngai hơyă dih băl. Na lu bơngai oei minh hơdrô̆ jơ̆ hlôh kơ dôm lu bơngai đei hlôi mơn thoi noh. Inh đei mơn kơ tơdrong thoi noh, đei sơnăm inh hơpơi kơ gô đei tơmam đơ̆ng yơ noh, chang hơmĕng gô đei bơngai pơtơm năm chă ngôi. Hơmĕng kơ sơnăm 'nâu huay pă sơngon bơih. Mă lei Kră Yang bơtho inh ƀai hŏk phara ƀiơ̆, hŏk băt 'mêm kơ kơdih akâu. Inh mơn kơ đei kơdih kăl kơ đei 'mêm mơnat, đei tŭk tơiung đơ̆ng kơdih akâu. Inh ưh kơ kăl kơ bơngai bu noh wơ̆n năm chă ngôi, dah ba ăn kơdih akâu phara ƀiơ̆. Tơplih kơ noh, inh pơm kơ kơdih akâu wă kơ chơt. Năm tơ Valentine, inh răt kơdih minh hơchô̆ pơkao, pơthim dôm tơdrong mă năr mă ưh tam mă đei kơ kơdih akâu. Na tơdrong noh ưh kơ đei lăm rim sơnăm. Inh hŏk iŏk pơwei kơdih kâu rim năr, yua kơ Kră Yang ăn kơ inh ƀôh inh noh bu lăm măt Sư. Inh jơ̆ tơmam đei pơjing hlĭch chrơp. Hơri Sô 139 trong 14 chih thoi âu: Inh bơnê kơ Ih, yua kơ Ih đei pơjing inh hlĭch chrơp tơpă. Tơdrong jang Ih hlĭch chrơp mă jơhngơ̆m inh băt nhen tơpă. Mơ̆ng nhen thoi nơ̆r ƀơ̆r pơma đĕch, mă hloh loi hăm bơngai bu oei hơdrô̆, kư̆m đei lu bơ̆n ƀônh kơ ngil ngŭl kơ tơdrong gĭt kăl kơdih akâu yua kơ lăng tơ lu bơngai jŭm dăr lơ hloh. Mă lei, tơdah lu bơ̆n dan nơ̆r Kră Yang tơ lăm jơhngơ̆m, na tơdrong tơpă tơpăt noh đei đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng truh tơ lăm tơdrong arih rim năr. Mă khan buăl sơnăm oei 'lơ̆p dah sơnăm 'lŏ bơih, tơdrong oei hơdrô̆ ưh kơ pơm tơjur tơdrong gĭt buăl. Lăm măt Kră Yang, buăl jơ̆ bơngai Sư 'mêm, đei dan proh hơmet 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang. Jêrêmi chăl 29 trong 11 đei tơƀlŏk kơ lu bơ̆n thoi âu: Yua kơ Inh băt tơdrong kiơ Inh pơkă wă pơm kơ lu iĕm. Inh đei pơkă ăn tơdrong hiôk hian phĭ jơnap, ưh kơ trŏ tơdrong kơnê̆ răm ôh, wă kơ lu iĕm đei tơdrong gơnang hơmĕng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, rim wơ̆t kon đei sơngon, apinh tơƀlŏk kơ kon, Ih ưh kơ đei layơ hiơt kơ kon. Apinh tơgŭm kon băt lăng tơ kơdih akâu đơ̆ng măt lăng 'mêm mơnat Ih. Ih đei pơjing kon hlĭch chrơp, gĭt kăl, mă Ih 'mêm. Apinh bŭ tơƀĕnh dôm kơ rơhông lăm jơhngơ̆m kon, păng bơtho kon băt kơ pơwei, 'mêm kơ kơdih akâu kiơ̆ kơ thoi Ih lăp đon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơplih kơ lăng kơdih akâu kiơ̆ kơ bơngai tơpôl lơ, dah lăng kiơ̆ kơ hnam dơnŏ, dah lăng kơdih kiơ̆ kơ thoi Kră Yang lăng. Buăl đei tơdrong pŭn hiôk gĭt kăl, buăl jơ̆ Kră Yang 'mêm. Buăl jơ̆ tơmo gĭt, jơ̆ mŭk măk mă Kră Yang 'mêm. Athei arih hăm tơdrong buăl đei. Apinh Kră Yang chông anhăk buăl yak năm lăm tơdrong Sư đei hơmet ăn bơih kơ buăl. Hăm tơdrong rơnŭk rơnua păng jơhngơ̆m lui ngeh, buăl huay kơ ƀah kiơ kơplah lăm Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.